ဝ့ၢ်ပူၣ်ခွါထီလိာ်သ့ဢိုး, မုၢ်လၢ်သးကွံကွၢ်ဒဲးန့ၣ် မုၢ်ကနံၤယီၤ ယကလီသံအံၤဘၣ်နသ့ၣ်နီၣ်ဘိ ဟဲထီၣ်ဆူလါဖ့ဘြူၤအါရံၤ 14 သၢနီၣ် စဲးစကွံမုၢ်နံၤသိး ပပျိဝ့ၢ်ထီလိာ် သံအါထီၣ်မွဲ ပဒုၣ်မၤရှးလါဖၢၣ် စနၢၣ်ထၢၣ်မုၢ်နံၤနီၣ်. စနီၣ်အကၠီ ကနံၤယီၤနီၣ် ယကလီသံအံၤဘၣ်နသ့ၣ် ပဒုၣ်မၤရှးလါဖၢၣ် ဂဲၤကၠီ ကစ့ကခ့နီၣ်လီၤ. အံၤပတဲလၢအဖုၣ်န့ၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဃးလၢ roadmap န့ၣ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ် ပှၤနာ်အီၤတသ့နီတဂၤဘၣ်. ဘၣ်ဃးလၢအခဲအံၤန့ၣ် National Convention န့ၣ် တမ့ၢ်လၢအမ့ၢ်အတီဘၣ်မး. အဃိသတးဒီး တၢ်ခံခါဖီခိၣ် တၢ်ကဲထီၣ်သးတရၢန့ၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်လၢကကဲထီၣ်လၢအဘၢန့ၣ် ပမုၢ်လၢ်လၢပျဲလီၤ political prisoner စးထီၣ်လၢ ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည် အပါအဝင်မး ခဲလၢာ်ကစ့န့ၣ် ကပျဲလီၤခဲလၢာ်. They need to stop killing our people, to stop killing our ethnic, our clan and our people. And they need to release all political prisoners. ဖိနှိပ်တဲ့ဥပဒေစည်းမျဉ်းစည်းကမ်းတွေ အကုန်လုံးရုပ်သိမ်းပေးဖို့နဲ့ တကယ်အနှစ်သာရရှိတဲ့ တွေ့ဆုံဆွေးနွေးရေးကို လုပ်ဖို့လိုတယ်။ ဒါမှလည်းပဲ အကျိုးရှိတဲ့ဘက်ကို သူတက်သွားလို့ရတယ်။ 1943 နံၣ် လါယူၤလံ 5 သီ ဖဖမန်ဘၣ်သိၣ်ဒဲး မိၢ်မိၢ်ဂၤနၢၤတ့ၢ် အီၣ်လံဖျဲးန့ၣ် ပဒိၣ်မၤရှးလါဖၢၣ်ယီၤလၢ ထံထၣ်ကျိလၢဝၢ ဧရာဝတီခနီၣ် ဘဲတနီၣ်ဝ့ၢ်ဒီး တောကျောင်းတဝၢနီၣ်လီၤ. ထီၣ်ဘှဲအီၤနံၤယါဒဲး အဝ့ၢ်နီၣ်အဒၣ်ဘၢလီၤ. အမ့ၢ်အထံးပကိးဝ့ၢ် မန်းချစ်ရွှေ ဂီၤ မၤစပိထၢၣ်အမံၤနီၣ်ဘိ အဝ့ၢ်ဖျိထၣ်မၤရှးလါဖၢၣ်လီၤ. 1959 နံၣ်နီၣ် ထၣ်ကၠီလၢ ဘဲတနီၣ်ဝ့ၢ်ဒီး တောကျောင်းအပူၤ ယ့ၣ်ဒၣ်ကိးတၢ်ကျါကၠီဖၢၣ် ထၣ်ထီၣ်ဆူဃိဖုၣ်နီၣ်ဂီၢ် 10 ဖုၣ်နီၣ်ဘိ ထၣ်ဖျီလၢဝ့ၢ်တခိၣ်နီၣ်လီၤ. 1962 နံၣ် အဝ့ၢ်ထၣ်ဘျၢကိးဒူၣ်လၢ ဝ့ၢ်တခိၣ်အထီၣ် 7 ယူၤလံ စဘိလၢ်စၢးကဲးစၢးအခါ အဝ့ၢ်နုာ်လၢပၢ်လီၤ. 1966 နံၣ်နီၣ် ဖၣ်ပီၣ်စကိးဘၣ်ကိးသ့ၣ်လ့ဒဲး န့ၢ်ဘၣ်ဘျၢကိးဒူၣ်ဆူမူနီၣ်လီၤ. မၤရှးလါဖၢၣ်ယီၤ ထၣ်ဘျၢကိးဒူၣ် 1963 နံၣ်အလိၣ်ထီၣ်နီၣ် ပိာ်ဆဲးသးလၢ ဖျိဆူစ့ၢ်ကီးခရၣ် KNU ဂီၢ် ခိၣ်ဒီးမၤဝဲဝါ ဂၤခိၣ်သူး မူဒါထၣ်ထီၣ်လၢ 1966 နံၣ်လီၤ. 1967 နံၣ်နီၣ် မၤရှးလါဖၢၣ်နုာ်လၢပၢ်ဆၢလၢ ပကိခိၣ်လီၤဒၢဃိ ဖျိစပိထၢၣ်လၢဝၢဖၢၣ်ဂီၢ် အန့ၣ်ခိၣ်ဒီးမၤ ဖျိဆူစ့ၢ်ကီးခရၣ်မူဒါလၢဖးလီၤ. စးထီၣ်လၢ 1975 နံၣ် ထၣ်ထီၣ်ဆူလၢ 1984 နံၣ်နီၣ် KNU သုးမုၢ်ခိၣ်စိၣ်သၢလါဝၢ ချၢလၢထူခရံာ်ဖၢၣ် ဃုထၢၣ်အန့ၣ်မၤဃိၣ်လၢမူဒါလၢ နဲၣ်ရွဲၣ်ခိၣ်နၢ်နီၣ်လီၤ. 1976 နံၣ်နီၣ် အီၣ်ဃိလၢ စပိထၢၣ်ပမုၢ်နၢ ဒုးယၢၢ်ဖိ နန့်ကျင်ရွှေ ဂီၢ် အီၣ်ဖျဲးန့ၢ်ဝ့ၢ်အဖှိၣ်လံယၤနီၣ်လီၤ. မွဲအဖှိၣ်လံယၤနီၣ်ဘိ စစ့စ့, နၢၣ်ဘှါဘှါဖၢၣ်, နၢၣ်စိၤယၤဖၢၣ်, စလုၢ်ဖၢၣ်နီၣ်လီၤ. 1984 နံၣ်နီၣ် ဖးဒိၣ်မၤရှးလါဖၢၣ် ကဲခိၣ်ကဲနၢ်အန့ၣ်မူဒါလၢ ဆူစၢ် democracy သုးစိၣ်ပိထၢၣ် NDF လၢမိၢ်ထၢၣ်လီၤ. ထီၣ်ခိၣ်နီၣ် ဖျိဂီၢ်ခၢၣ်စး ထၣ်ထီၣ်ဆူလၢ သဲးစူခၢၣ်ဒီးလံခံ ကဆဲးစူခၢၣ်နီၣ်အဆၢ လံခံစလ့စထဲးထီၣ် စ့ၢ်ကီးဝါၡီစလ့စထဲးဖၢၣ် ထၢၣ်ဆူစၢ်ခိၣ်နၢ်လၢဖးအဝ့ၢ်ဒ် နံၤယါလဂၤ သုးဂဲၤခိၣ်နၢ်ကဂၤသိး ပာ်ဒဲးနီၣ်လီၤ. အဝ့ၢ်ယီၤ ကန့ၢ်နီၣ်လီၤ ဟဲကဲလၢ KNU committee ပူၤဂီၢ် 1988 နံၣ်နီၣ် အန့ၣ်မူဒါလၢ သုးခိၣ်ဒူၣ်ဒၢ စီၤဘိၣ်မၠး အနၢဆၣ်ခိၣ်နၢ်လဂၤလီၤ. 88 ရှမ်းခမရ အဂဲးစဘိၣ်လၢအထီသးအိၣ် ဂဲၤထီၣ်ဆူလၢ စပိထၢၣ်ပၢဆှၢလၢဝၢဖၢၣ် စမါလိာ်ကၠီသံလၢဖး ကစိာ်ကီၤလိာ်သး ကဃုဃၢၤကဝါၡီလိာ်သးအဂၤမွဲ အဝ့ၢ်ဃိဒီးဖံးဂဲၤဖံးဘၣ်ကဲခိၣ်ကဲနၢ်လံလီၤ. 1989 နံၣ်နီၣ် democratic စပံးသူးအဖုၣ်ထီၣ် DAB ဖၢၣ်ခိၣ်နၢ်ကဂၤမွဲဂံၢ်, 1992 နံၣ် လါစတံဘၢၣ် 22 သီ ခၢၣ်စးကီၢ်ခၢၣ်ပၠၣ်ထံခၢၣ် ဆူစၢ် ခီၣ်စၢ် NCUB ဖၢၣ် ဃုဆၢလၢ နဲၣ်ရွဲၣ်ခိၣ်နၢ်သၢသိဂီၢ် ထၢၣ်ထီၣ်ဆူလၢသံ ကဲလၢာ်ဝ့ၢ်နဲၣ်ရွဲၣ်ခိၣ်နၢ်ပူၤကဂၤသိးမွဲဂံၢ် အန့ၣ်မၤမူဒါနီၣ်လီၤ. 1995 နံၣ် 11 ဘျၢလဘျၢ KNU ကိးကရဲးဖၢၣ် စရံးအထၢၣ် ဖံးအ့ၣ်မူဒါဃုဆၢလၢ စ့စ့ရဲၣ်ရဲၣ်နဲၣ်ရွဲၣ်ခိၣ်န့ၣ်လီၤ. 1995 နံၣ် လါဒံၣ်စဲဘၢၣ် ထၢၣ်ထီၣ်ဆူလၢ 1996 နံၣ်န့ၣ်အလီၢ် KNU ဒဲး နဝတ ဃိဒီးမၤဒါဃိလၢစကၤဂၤမုၢ်လံဘျၢအထီၣ် 1996 နံၣ် သုးခိၣ်ဒူၣ်ဒၢ တၢ်မလၤဘီ ကဲခိၣ်ကဲနၢ်ဂီၢ် လါယူၤလံဖၢၣ် ဃိဒီးမၤလၢ မီၣ်လမၠဲၣ်ဝ့ၢ်ဖၢၣ် သၢဘျၢလဘျၢစကၤဂၤမုၢ်ဒဲး လါနိၣ်ဝ့ဘၢၣ် လံဘျၢလဘျၢစကၤဂၤမုၢ်ဖၢၣ်နီၣ်မွဲ နံၤယါလဂၤခိၣ်နၢ်သိး နုာ်လီၤအဲၣ်ဒိးကဲခိၣ်ကဲနၢ်ဃိဒီးမၤဝဲလီၤ. ခွေနံၣ် 2000 နံၣ် 13 ဘျၢလဘျၢ ကိးကရဲဖၢၣ်ဒဲး, 2004 နံၣ် 13 ဘျၢလဘျၢ ကိးကရဲဖၢၣ်နီၣ်မွဲ ရ့အၣ်ထၢၣ်ဝ့ၢ် စ့စ့ရဲၣ်ရဲၣ် နဲၣ်ရွဲၣ်ခိၣ်ထီၣ်နီၣ်လီၤ. မွဲဖဒိၣ်မၤရှးလါဖၢၣ်ယီၤ စသးစိလီၤအီၣ် ကွ့လ့ၣ် ဖီလ့ၣ်ဂီၤ KNU လၢမိၢ်ထၢၣ်ထုးထၢၣ်ဝ့ၢ် သနူထူကၢ်နဲၣ်ဒဲး စဖီဖျ့လၢဝါဘၢၣ် ထုးထၢၣ်ဝ့ၢ်မွဲ လ့ပရၣ်ကၢ်နဲၣ်ဖၢၣ်နီၣ် စပိထၢၣ်ခိၣ်နၢ်လၢဖး သုးဒူပူၤလၢဖးအဂဲး စပိထၢၣ်ဒဲး ဘၣ်ဆဲးစစီမၤလ့သးထိၣ်လၢဖး ထးလၢဖးယီၤ ရေစံ, တော်လှန်ရေးရဲဘော်တစ်ဦး, စိၤယၤဖၢၣ် ဖျိထးအမ့ၢ်ပနီၣ်ဂီၢ် ကွ့ဝ့ၢ်ဒဲးနီၣ်လီၤ. 2008 နံၣ် လါဖ့ၤဘြူၤအါရံၤ 14 သၢ မုၢ်ဂၤ 4 နၣ်ရံၣ် 46 မံးနံးနီၣ် သၢအၣ်သၢအၣ်ဘူးကဖုၣ်နီၣ် ကိးသံၣ်ဝ့ၢ်ဖဒိၣ်မၤရှးလါဖၢၣ်နီၣ်အကၠီ အဝ့ၢ်ဘၣ်နၢ်ဖးနီၣ်လီၤ.